Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, kami nehken salam mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina i japa pe kita ringan. I bas kesempaten enda, kami selaku Ketua Bidang Marturia Moderamen GBKP nehken man banta kerina maka nuate ku lebe enda i bas tengah-tengah gerejanta, maka Kuta Buluh Awar, i ja radu ras kita meteh, e me kuta si enggo ipilih dingen itetapken Dibata jadi kuta si pemenana, khususna nandangi kalak Karo guna nehken Berita Si Meriah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, si pemena maka radu ras min kita gejapken. I bas nginget-nginget kerna sejarah enda, maka radu ras kita i bas ersikap dingen engkuhi kuta sejarah sehna Berita Si Meriah. Si pemenana kal man bandu lebe kerina kekelengen kami anak Kuta Buluh Awar, subuk si tading i Kuta Buluh Awar, bage pe i japa pe kam ringan i bas paksa enda. Maka megahlah min iakapndu, meriahlah min iakapndu, mehagalah min iakapndu, erkiteken Dibata enggo netapken kutanta. Ijadiken Dibata i bas dalan Dibata kalak Karo ngaloken Berita Si Meriah. Bage pe man banta kerina, selaku anggota GBKP khususna, maka min tupung kita nggeluh i doni enda, langa siakap kuh, langa siakap erkesehen selaku anggota GBKP adi langa pernah kita reh siperjatken nahenta i Kuta Buluh Awar enda. E maka ku lebe enda, i tengah-tengah gerejanta, terlebih-lebih i bas GBKP Runggun Buluh Awar, rikut pe ras Moderamen GBKP, khususna i bas bidang marturia, e me i bas unit wisata rohani, maka ku lebe enda, Kuta Buluh Awar enda ikuhi jadi desa wisata religi sue ras program pemerintah pe. Malem ateta maka pemerintahta pe ikut muat bagin i bas sura-sura enda. E maka lit piga-piga si nuate ilakoken i bas engkuhi njadiken kuta enda jadi desa wisata religi, e me runggun gereja enggo ersada arih, bage pe raduken ras anak kuta. Maka ku lebe enda dahin si ndeherna e me majekken gedung KKR. Raduken ras si e enggo lit grand design. Nuate maka i tengah-tengah kuta enda lit i je sada program pembinaan nandangi pertendin kiniteken Bukit Doa. Gelah tuhu-tuhu i bas kuta enda kita tole ikuhi nggejapken kerembakenta ras Dibata, gelah i bas kita ndalani kegeluhenta paguh kita. Bage pe i bas engkuhi kuta kuga kin nai tahun 1820 kecibal Kuta Buluh Awar, tangtangna idapeti, e me penginjil si pemena, zending si pemena, H.C. Kruyt. Enda me piga-piga sura-sura ku lebe enda. Dage raduken ras si e, tentuna enda banci jadi, e me erkiteken ulih pertoton, pemasu-masun Dibata, ras kita kerina iarapken muat bagin i bas sura-sura si mbelin enda. Kerinana guna kemulian Dibata. E maka kami mindo maka mari sibuat baginta arah pertotonta, bage pe gegeh kengasupen si lit i bas kita, sisampati panitia i bas engkuhi Kuta Buluh Awar jadi desa wisata religi. Toto dingen pengarapen kami, sangap kita kerina ncari, sehat-sehat juah-juahen kita, Dibata si masu-masu.